আসসালামু আলাইকুম ও আদাব। সিলেটর আঞ্চলিক ভাষায় বাংলাভিউর রাইতকুর খবরো হকলরে স্বাগত জানাইয়ার। লগে আছি আমি জুনেদ আহমদ চৌধুরী। পয়লা হুনিলউক্কা খবরর শিরোনাম। সুনামগঞ্জর দিরাইত বিয়ার অনুষ্ঠানো যাইবার সময় নাও বুড়িয়া মারা গেছইন 10 জন, এর মাঝে আছইন সাত জন হুরুতা। বৃহস্পতিবার সিলেট আইরা আওয়ামী লীগর সেক্রেটারি ওবায়দুল কাদের, তান গেছে থাকতো পারে সিলেট আওয়ামী লীগর সম্মেলনর কোনো খবর। সিলেট তামাবিল মহাসড়ক বানানির নামে প্রকল্পর মানষর ইচ্ছাস্বাধীন কাম আর দুর্নীতির প্রতিবাদে বৈঠক করছইন এলাকার মানষে। শ্রীমঙ্গলো হুরু হুরু বিজ্ঞানী অকলর বানাইল জিনিস দেখিয়া চমকি গেছইন এলাকার মানুষ। সিলেট চেম্বারর নয়া সভাপতি এটিএম শুয়েবরে সংবর্ধনা দিছইন ধ্রুবতারা সিলেট বিভাগর নেতাকর্মী অকলে। কুলাউড়ার কর্মধা ইউনিয়ন পরিষদর চেয়ারম্যান এম এ রহমান আতিকর উপর থাকি মামলা তুলার লাগি করা অইছে মানববন্ধন। অত সময় হুনছিলা শিরোনাম, এখন হুনউক্কা বিস্তারিত। সুনামগঞ্জর দিরাইত বড় এক দুঃখর ঘটনা ঘটছে। বিয়ার অনুষ্ঠানো যাইবার সময় আওরর মাঝে নাও বুড়িয়া মারা গেছইন 10 জন, এর মাঝে সাত জন হুরুতা মানুষ, বাকি তিন জন বেটি। গতকাল আর আইজ মিলিয়া তারার লাশ কালিয়াকুটা আওর থাকি তুকাইয়া বার করা অইছে। মঙ্গলবার বিয়াল 5:30টার সময় দিরাই উপজেলার রফিনগর ইউনিয়নর মাসিমপুর গাঁও থাকি এক কুটুমর বিয়াত ইঞ্জিন নাওয়ে বউ হুরুতারে লইয়া রওয়ানা দিছলা কয়েকজনে। যাওয়ার পথো আখতা তুফানর মাঝে পড়িয়া নাও ইখান কালিয়াকুটা আওরর আইনুল বিলো বুড়ি গেছিল। নাও বুড়িয়া সব নাই আছলা। বউত জোয়ান মানুষ হাতারিয়া পারো উঠলেও বুড়িয়া মারা গেছইন 10 জন, এর মাঝে হুরুতা অইলা সাত জন। মারা যাওয়া সাত হুরুতা অইলা আফজাল মিয়ার ফুয়া সুহান মিয়া আর আসাদ, জাসদ মিয়ার ফুড়ি শান্তা, বাবুল মিয়ার ফুয়া শামীম, মাসিমপুর গাঁওর বদরুল মিয়ার ফুয়া আবির, পেরুয়া গাঁওর ফিরোজ আলীর ফুয়া সাইদুল আর মাসিমপুর গাঁওর আরজ আলীর ফুড়ি তাসমিনা। কুটি কুটি বাইচ্চান্তরে আরাইয়া তারার মা বাফে মাটিত ফড়িয়া কান্দিরা। তারা সাত জন বাদে আরো মারা গেছইন তিন বেটি। তারা অইলা আফজল মিয়ার বউ আজিরুন, আরজ আলীর বউ রহিতুন আর নসিবুল্লার বউ করিমা। আইজ মাদানে আওর থাকি মানুষ আর লাশ তুকানির কাম হেষ অইছে। নাও বুড়ার ই ঘটনায় মোটমাট 21 জনরে জিতা পাওয়া গেছে। পুরা উপজেলার মানষে ই ঘটনায় মনো খুব দুঃখ পাইছইন। ই এলাকার এমপি জয়া সেনগুপ্তার হুকুমে মারা যাওয়া সব মানষর পরিবাররে 10,000 টেকা করি দেওয়া অইছে। বাংলাদেশ আওয়ামী লীগর সেক্রেটারি ওবায়দুল কাদের এমপি সহ কেন্দ্রর ছয় নেতা সিলেট আইরা। বৃহস্পতিবার তারা সিলেট আইয়া আওয়ামী লীগর জাতীয় পরিষদর সদস্য আর জেলা আওয়ামী লীগর সাবেক সভাপতি আ ন ম শফিকুল হকর শোকসভাত বক্তব্য দিবা। বৃহস্পতিবার বিয়াল 3টার সময় সিলেটর কবি নজরুল অডিটোরিয়ামো ই শোকসভা অইবো। সিলেট জেলা আর মহানগর আওয়ামী লীগ মিলিয়া ই শোকসভা কররা। আওয়ামী লীগর সেক্রেটারি, সড়ক পরিবহন আর সেতুমন্ত্রী ওবায়দুল কাদের ই শোকসভাত প্রধান অতিথির বক্তব্য দিবা। তাইন সিলেট আইয়া জেলা আর মহানগর আওয়ামী লীগর সম্মেলনর ব্যাপারেও কুন্তা কইতা পারইন। ই সভাত বিশেষ অতিথি অইয়া থাকবা প্রেসিডিয়াম মেম্বার নুরুল ইসলাম নাহিদ এমপি, যুগ্ম সাধারণ সম্পাদক মাহবুবুল আলম হানিফ এমপি, আব্দুর রহমান, সাংগঠনিক সম্পাদক আহমদ হোসেন, অ্যাডভোকেট মিসবাহউদ্দিন সিরাজ, ত্রাণ আর সমাজ কল্যাণ সম্পাদক সুজিত রায় নন্দী, অধ্যাপক রফিকুর রহমান, আওয়ামী লীগর কেন্দ্রীয় সদস্য আর মহানগর আওয়ামী লীগর সভাপতি বদরউদ্দিন আহমদ কামরান, জেলার ভারপ্রাপ্ত সভাপতি অ্যাডভোকেট লুৎফুর রহমান, সেক্রেটারি শফিকুর রহমান চৌধুরী, মহানগরর সেক্রেটারি আসাদুদ্দিন আহমদ ই শোকসভাত থাকবা। সিলেট তামাবিল মহাসড়ক বানানির নামে ই প্রকল্পর মানষে যার যেলান ইচ্ছা কাম আর দুর্নীতি কররা। তান তান ইতা কামে খুশি না এলাকার মানুষ। বড় এক বৈঠক করিয়া প্রতিবাদ জানাইছইন তারা। মঙ্গলবার রাইত 9টার সময় সিলেটর খাদিমপাড়ার পীরর বাজার এক পেট্রোল পাম্পর কান্দাত ই বৈঠক অইছে। বৈঠকো এলাকার ময়-মুরব্বি আর গণ্যমান্য মানুষ অকল উপস্থিত আছলা। ই সময় তারা কইছইন, বড় রাস্তা করার কথা কইয়া খালি সড়কর এক গালার মাফ নেওয়া অর। ইলান এক গালার মাফ নেওয়া অইলে বউতর বাসা বাড়ি দোকানপাট নাই অইযিবো। ই পুরা এলাকার কুনু পুরানা ঐতিহ্য থাকতো নায়। বক্তা অকলে ঠিকমতো সড়কর দুই গালা বায় থাকি মাফ নেওয়ার লাগি অনুরোধ জানাইছইন। আর ইলান না অইলে এলাকার সব মানষে মিলিয়া ইতা ইচ্ছাস্বাধীন কাম আর দুর্নীতি আটকাইবা। এলাকার ব্যবসায়ী অ্যাডভোকেট নাদিম রহমানর পরিচালনায় বৈঠকো উপস্থিত আছলা কাজী মামুনুর রশিদ, মঞ্জুর আহমদ চৌধুরী, আব্দুল হামিদ, মসুদ আলম, ডাক্তার জিয়াউল ইসলাম, কাউসার আহমদ, কয়েস আহমদ, আব্দুল ওদুদ মজুমদার, সমুজ আলী, মাসুক মিয়া, স্বপন আহমদ সহ আরো বউত মানুষ। মৌলভীবাজার শ্রীমঙ্গলো হুরু হুরু বিজ্ঞানী অকলর বানাইল জিনিস দেখিয়া মানুষ চমকি গেছইন। তারা যে ইলান বালা বালা আর দরকারি জিনিস বানাইতা পারবা, ইখান বিশ্বাস করতা পারছইন না বউতে। ইস্কুলর বিজ্ঞানী মেলাত গিয়া মানুষ হুরু হুরু ছাত্রছাত্রীন্তর বানাইল জিনিস দেখিয়া খুব খুশি অইছইন। মেলাত উপজেলার 26টা হাই ইস্কুল আর চাইরটা মাদ্রাসার ছাত্রছাত্রীন্তে তারার বানাইল জিনিস দেখাইছইন। হুরু হুরু বাইচ্চাইন্তে যে অততা বানাইতা পারবা, বউতে ইখান বিশ্বাসও করতা পারছইন না। কিন্তু তারা যেতা বানাইছে, ইতা সবতাউ খুব দরকারি। মানষর রুজকুর কাম থাকি আরম্ভ করিয়া কায় কারবার, পরিবেশ বাচানি, ঘর দুয়ারর নিরাপত্তা, ডেঙ্গু মশা মারা, আরো যেন কত কামর জিনিস তারা বানাইছইন, ইখান কান্দাত গিয়া না দেখলে বুঝা গেলো না অনে। তারার নয়া নয়া আর দরকারি বুদ্ধি দেখিয়া মেলাত আওয়া মানুষ অকল খুব খুশি অইছইন। তারা আরো কইছইন, ইলান বুদ্ধির বাইচ্চাইন্তর বায়দি খিয়াল রাখলে তারা আরো বালা বালা জিনিস বানাইয়া দেশর কামো আইবো। মঙ্গলবার বিয়ানে শহরর উদয়ন বালিকা হাই স্কুলর উঠানো ই মেলা করছিলা Multipurpose Socio Economy Development Association-এ। উপজেলার স্কুল অকলরে লইয়া ই মেলা করাত সাইয্য করছইন বাংলাদেশ ফ্রিডম ফাউন্ডেশনে। মেলার উদ্বোধন করছইন শ্রীমঙ্গলর এসিল্যান্ড মাহমুদুর রহমান মামুনে। মেলার আয়োজক এমসিডার প্রধান নির্বাহী কর্মকর্তা তহিদুল ইসলামে কইছইন, দিন দিন বিজ্ঞান পড়ালেখা কমি যার, ইলান চলতে থাকলে ডিজিটাল বাংলাদেশ বানানি যাইতো নায়। স্কুলর ছাত্রছাত্রী অকলর মাঝে বিজ্ঞান পড়ার মজা বাড়ানির লাগি আমরা ই মেলা করছি। বিজ্ঞান শিক্ষাকে জনপ্রিয় করার জন্য এই বিজ্ঞান মেলার আয়োজন। শ্রীমঙ্গলের 26টি উচ্চ বিদ্যালয় এবং চারটি মাদ্রাসা এই বিজ্ঞান মেলায় অংশগ্রহণ করে। এই বিজ্ঞান মেলার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে যে বিজ্ঞান শিক্ষাকে জনপ্রিয় করা, কারণ 1990 সালে এদেশে বিজ্ঞান শিক্ষার হার ছিল শতকরা 41 ভাগ। এখন এটি ক্রমান্বয়ে হ্রাস পেতে পেতে 20 ভাগে এসেছে। মৌলভীবাজার জেলায় এটি 18 ভাগে নেমে এসেছে। তো এভাবে যদি বিজ্ঞান শিক্ষার হার ক্রমান্বয়ে নেমে যায়, তাহলে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর ডিজিটাল বাংলাদেশ গড়ার যে স্বপ্ন রয়েছে, সেটি বাস্তবায়ন জন্য একটি বিরাট অন্তরায়। সেজন্য এই প্রকল্পটি বিজ্ঞান শিক্ষাকে জনপ্রিয় করার জন্য স্কুলগুলোতে তাদের অভিভাবকদের সাথে, শিক্ষকদের সাথে প্রতিটি স্কুলে বিজ্ঞান ক্লাব গঠন করা হয়েছে। সেই ক্লাবগুলোর মাধ্যমে স্কুলভিত্তিক বিজ্ঞান মেলা করা হয়েছে এবং আজকে আন্তঃস্কুল বিজ্ঞান মেলা এখানে অনুষ্ঠিত হচ্ছে। অনুষ্ঠানে উদয়ন বালিকা হাই স্কুলর হেডমাস্টারনি কবিতা রানী দাসর সভাপতিত্বে আর এমসিডার প্রধান নির্বাহী কর্মকর্তা তহিদুল ইসলামর উপস্থাপনায় বক্তব্য রাখছইন শ্রীমঙ্গল উপজেলার শিক্ষা কর্মকর্তা দিলীপ কুমার বর্ধন, বাংলাদেশ ফ্রিডম ফাউন্ডেশনর নির্বাহী পরিচালক সাজ্জাদুর রহমান চৌধুরীয়ে। ই মেলাত খালি স্কুল নায়, মাদ্রাসার ছাত্রছাত্রীও আছলা। মেলাত আইয়া তারাও খুশি অইছইন। সামনেদি মাদ্রাসার আরও ছাত্রছাত্রী অকল ইলান মেলাত যাইবা আর বিজ্ঞান পড়াত সবর লগে থাকবা। Sylhet Chamber of Commerce and Industry সভাপতি আবু তাহের মোহাম্মদ শোয়েবরে সংবর্ধনা দেওয়া অইছে। মঙ্গলবার হাইঞ্জাবাদে তানরে ই সংবর্ধনা দিছইন ধ্রুবতারা ইয়ুথ ডেভেলপমেন্ট ফাউন্ডেশন সিলেটর মাইনষে। সামাজিক আর সাংস্কৃতিক সংগঠন ধ্রুবতারা সিলেট বিভাগীয় কমিটির সভাপতি এটিএম শোয়েব গেছে কয়দিন আগে ভোটো জিতিয়া সিলেট চেম্বারর সভাপতি অইছইন। বড় ই সংগঠনর সভাপতি অওয়ায় খুশি অইছইন ধ্রুবতারার সব নেতাকর্মী অকল। মঙ্গলবার হাইঞ্জাবালা ধ্রুবতারা সিলেট বিভাগর বিভিন্ন ইউনিটর নেতায় এটিএম শোয়েবরে ফুল দিয়া শুভেচ্ছা জানাইছইন। ই সময় উপস্থিত আছলা ধ্রুবতারা সিলেট বিভাগর সেক্রেটারি আজির উদ্দিন, সহসভাপতি কবিরুল ইসলাম কবির, তুফাইল আহমদ, জসিম উদ্দিন, ফয়সল কাদির পায়েল, রশিদুল ইসলাম রাশেদ, সিলেট জেলার সভাপতি আব্দুল বাতিন, সহসভাপতি ইমতিয়াজ কামরান তালুকদার, শাহ শামীম আহমদ, সেক্রেটারি ফাহিম আহমদ রুকন, শহীদ আলী সহ আরও বউত। কুলাউড়া উপজেলার কর্মধা ইউনিয়ন পরিষদর চেয়ারম্যান এম এ রহমান আতিকর উপর থাকি মামলা তুলার দাবি জানাইয়া মানববন্ধন করা অইছে। এলাকার বউত মানুষ ই মানববন্ধনো আছলা। বুধবার বিয়াল 4টার সময় কুলাউড়ার কাঠালতলি বাজারো করা ই মানববন্ধনো বক্তা অকলে কইছইন, চেয়ারম্যান আতিকরে আন্দু মামলাত ফেসানি অইছে। হামরেজবার নামর এক বেটায় তান লগরতারে লইয়া বনর গাছ কাটিয়া সরকারর বউত ক্ষতি করছইন। তারার বিপক্ষে যাওয়ায় চেয়ারম্যান আর কয়েকজন মেম্বারর উপরে আন্দাজি মামলা দেওয়া অইছে। ই মামলা খুব জলদি তুলতে অইবো। কর্মধা ইউনিয়ন আওয়ামী লীগর সভাপতি এম এ মজিদ মনুর সভাপতিত্বে আর যুগ্ম সাধারণ সম্পাদক মজিদুল হক হারুনর পরিচালনায় মানববন্ধনর বাদে প্রতিবাদ সভাত বক্তব্য রাখছইন ইউনিয়ন আওয়ামী লীগর সেক্রেটারি আফতাব আলী। ই সময় আরও উপস্থিত আছলা ইউনিয়ন আওয়ামী লীগর সহসভাপতি আব্দুস শহীদ, কাঠালতলি ব্যবসায়ী কল্যাণ সমিতির সভাপতি দারস মিয়া, সহসভাপতি মুসলিম মিয়া, সেক্রেটারি সিদ্দিকুর রহমান, ইউনিয়নর মেম্বার শিল্পী রানী দেব, ইউনিয়ন আওয়ামী লীগ নেতা মুজিবুর রহমান ফরিদ, কৃষক লীগর সভাপতি আব্দুল লতিফ সহ আরও বউত। অত সময় হুনছিলা বাংলাভিউর রাইতকুর খবর। আগামীকাল হিরবার নয়া খবর লইয়া আইমু আপনারার সামনে। আমরার খবর রোজ দেখবার লাগি বাংলাভিউর ইউটিউব চ্যানেল সাবস্ক্রাইব আর ফেসবুক পেজো লাইক দিবা। লগে থাকার লাগি ধন্যবাদ।